Pamun sudah gomsin turo kainé kama. Ha? Duné. Ang ni sasaru ambong lé dugi nolang déi. Kumrígsudung appíng régam nopé, ngok video kabíné takam régam nopé, silo ngolu video sém okolok arambo duné. Sé ngok ajon aralopé gídung. Kato bí ésanggém mala mola mala kangkanpé gídung, kangkap gípí do, ago ilík gali kul dodung, ago isi émul dokpo yaran déi. Odokké sé kato, mane, egazin, rokto egazin dok logot sé. Kerela, tapa oying. Tapa oyinglo aipé milidang man kerelangé. Sé kapo toka. Aipé mépodung ngolukké logote sob tongangto. Logote bulukké anu okumé. Sé kapoto, ngok ajon sé. Logote bulukké anu okumé sé notunpé gínga ta, ha, dokwari sé, okum na lagisi toka jagaro. Dangor na. Sibo mondir dungko sé. Bang na kangkanné par kya jung mo pom na. Sibo mondir ruyi sé, sékai Sibo mondir kumyé mílo kérat gípat gel, asi tíng gel gílang kumto pén. Pipe sonic do. Pipe sonic do. Odokké, sé appíngé ka dui polang last dopé, ngoluk donam tínam kídídém sin léngkanyé déi, odokké. Sé bí ngokké ajon, odokké. Deepika bajo sanggam bém déi, appíng ashirbad bitok ai, doku pai. Nolu lígtoku bo péna. Asole LP, mane ngolu asole LP school gídak dokké, high school gídak dokké, college dok bidan supulo odokké BA complete to ngabo ni. Complete ka. Pori gele. Porima péine complete. No, amig ku gele BA complete kakui ba. Baru ke ada hadi ka pun. Tapi bena randoni pas. Odokké ngokké to demi tongga po pasang sang ngoluk video hitam no nohoi. Ya. Télé ngok milbo té poisang kama émna gom, tanidé poisang kanné dan pida saure. Kumrígsuto. Mane, sé baloi guru silo, Deepika ngok songolu yingdé kaké gom ma. Ko sopé gíto. Pa ke, pike ke mola mal dung dé kato kodém kate la sin ako notun okum motak sé. Mane nijano okum dumílo prai supak tu town ok bahire dolung duyé mílo sémpé eghoria dunam dém pak prai manuhe bisare supak, ekporoko lagi, itu itu lagi. Odokké sé Sibo mondir ruyar sé school indung sé Life Academy. New Life. New Life Academy ruyi sé, Sibo mondirko dung sé, Sibo mondir dé sin, Sibo mondir kum, Isor mé kumtéla sin sé, gang gel gílai ko. Gílai ko. Logote yingné sém appíngém malom dak appíng ashirbad bilang aimoté ku ka lomdan nai. সুস্বাস্থ্য কামনা কৰিছোঁ ngosin. Odokké kangkanopé, mane main okum dém bulukké moma dasu. Yamnam lalang ngokkém pé. Sé gíté loi noi ngapin kangkano bíngi yélung. Ini ardanam lalan déi yemba. Aru lasek gomsin bí gíng ka ardanam pak lai. Éda boya. Égé sumjonék poisang kané kai. Odokké sok kangge toka. Ngama sé kerelang appí appí pé da alek ta bagan ne tapa. Tapa, tapa, appí appí pé dopo langka. Odokké sé bulukké mane main okum dé mosango du. Gona moge la bulu gíngapla du bona. Aipé kapo kangkan pé. Sé odokké ngok kato ajon sé bíkké actor dé léngkan ge mam dé kato. Aipé mane ammé kapopé kém dé léngkanné bí bidung ai. Ka du pa to sé ngokké ajon sok hero dé sé. Aidung, aida. Aipé mépodung silo nolum, mane ngokké ajon sé jog sanggam mang logote aru anu okum gínga dung na kangkolo gíto. Mépodan ngolu gíla. Témpé dung ngolu, mépoda. Poda, hémpé dung bona ngolu. Mane poda séléké okum molot ta mola dung. Aida, aida, aida. Upa tasé okum pélang ai ta kuma abu. Sutkan té. Télé sutkan té. Mane sawa kato to. Baigo kan not dubek da sambinu kuma ko sim silo. Actually, sémpé ré supak mirémné tanidé sob tasé okum bona dé. Prothom to manggap péna mai. Poisang kané dé pak tasé okum dula da. Tíng démpé am tasé dém yang kabo to. Aru sob gorom din so iman bhal hobo, sob poribesh omang porikai pa iye ho. Ekporok kang gela. Sé bíro sé, sé ngok né sok ajonok nohoi. Ngok bíro dok ai, ngok lédu dok bíro dok, agor kal alpoti. Alpoti asil. Dui pale ngolukké relation aru. Relation nang Hello. Ngok junguli édé ngok milborok lédu dokkap gíduna. Sé ngok ajon sokké baidé. Mane két kamkínsul dubona. Aga gongké. Odokké sé, atérké mane ngok ajon sok abín awo dé iya té. আমি নকওঁ তা তেরালো বিসিতু। Manojyoti Lagasu. Lagasu. Aipé smart da. Kangkan da bukké awo anyiko, odokké sé aru ekjon ko kadung. Kato, cartoon kala dung, supak ko mangé borate. Sabar to. Hi. Sé amé na wo dé anyar sé school gídubo. Oh, oko school lo gídali bisitu? ST Thomas School. Dhakuakhana. Dhakuakhana. Aida. Omang otak jete kangkanpé porai pé ai. Anyi school lo melík dung baru. Ayo, sémé amil botté poisang kala. Ukum sin gairém mosa dung. Ukum sin gairém mosa dung. Ka, supak ngolum dopo tubo yé, dopo, mane ajak dopo tubo pé dé. Apong kal dulu kato. Kerelang sin bomna ko ospé. So, Deepika ko osé. Deepika ko osé. Oh, Deepika ko osé, ol pijel gíkum da kerela. Pijel gíko. Kangkanpé lul dung ai. Kangkan ora. Lo ra bomtakku. Ngokké sémpé na, kapíl bomtakku na. Kerelang olok sin amma ra bomtakku na. Dokuang olok. Dokuang olokké saye né, sokké saye né. Proman korisam mane. Ei, eguma sémpé samole jine kerelangko émpé jimoge, minmogela paro ébo. Deepika ko tíyang abí mo na. Local kerela. Dopo yarak boda yé do. Odokké supango modo samsin ajok léngkan poyé. Buluk jaga dé min sé kapé dungkan dak bosong. Sé kato. Botté pakpé ukumém mosa dung. Mopundak do dangor kangkan yé ukum, gísat goklang ukum étpan yé dé. Sé mane, Dhakua dungdan lamté, bulu main lamté anin dakbona. Town ruyi bona bulu. Ainé poribek lopé gílentung, mane hompoti opé porok péjab opé moja dakbona. Aipé kangkan dang. Notunpé gíngka dung ai, sémpé mane ajokoi pé adung oluk kasin sab gíngka dak da, sémbu ipong ké ukum sukol dekol ai ka. Besera notun Triveni hin telle gota. Ajak setting ko lagiye boya mai. Kangkan dak. Tasi sémpé aipé kapo kandung hinda. Besera sémé émna kala dung, ngo darobla. Mangabla amal donam tínam ukum iyébo motonam guddo sém émna. Apdo bo mamma lagi kunam na. Dungkan da guaru. Sémé sé kangkan ai. Poisa, poisa pura misis to mane. Mosa dung kintu poisa. Lata hai. Wow, kerelang éla asin baji tak bai. Rokké yumé, yumém lamal sémpé nardanam lalang. Dei. Té mane Deepika buluk ukum so kangkíto, ingé pin ru. Ei. Odokké rangama supak bidai dé. OK, ajon sém. Biscuit puka gos ko, asi ko ko tílang kangku, gílendé air soko. Mane donam tínam doto. Mangkam démpé dobékto, odokké gílen dakku, sa títo, guyé títo aku, odokké. Tíbar dobar besi da. Kato ka buluk ukum sém. Sémé mílborai pé poisang kada, Bogibeel khunta démpé butarop sedung. Kato. Ngo to longko Bogibeel dolong kangka. Khunta tu démpé sedung, amík poisang kada je. Poisang aman. Kaba yang ol dubol kampol jul dubol séna. OK, aiyé dulang dei. Lumnog ekdom luposul pato ma. Ngo gíngampé sé notunpé gíngkala protom mejo na tu. Pamín sudagom sintu roka iné kama. Ha? Duné. Angu sasaru émpong lé dugí nolang dei. Odokké potar mejo sayang kamínsul dulang dei. Buji kamínsu toma pana dokkaram bukkaram. Buk lunam dém noin talang, nok lunam dém bumsin talang, toma pana bé mílboram dokkom émna gokdang dé tatpo. Ha, hel gokkíto. Burang ama, mílboram kakana nain gokda, jara sim siro émna mílborai pé gokkamínsu na aipo kom dei. Na aminé mindak, na yo, yumda. Bukké kakana, yumda. Odokké aipé dungkan dak jaga jamin sé, bukké dolu sé. Silo gípala mépo kabona sin sé kénggépé. Bye bye dei, bidai dubo. Bye bye. Ai ba, mota padung mane, tractor dumper bol dugla. Asi molla duli gamma dung, odokké bukké sé, ngokké ajon sok tractor dé. Télé motor asi molíkla dung mane duli damna. Odokké ukum sé, main ukum sé mopun papun molo, aipé kapo yébona, karon main lamté ruyi tu. Hei? Odokké sé bona ngoluk silok video sé kapo katomílo like panamdo, comment panamdo, share panamdo mitpan siyo, subscribe panamdo, odokké angu panar video dopé, bye bye, duta pé dei. Bye bye. Bye bye. Kai tractor.